تئی ہیال ءَ کدی عطا شاد ءَ را، جی، شعر کہ نوشتہ کتہ بلوچی ءَ، جی، چشیں مردمے بیتہ کہ پیش داشتگ انت اول سرا؟ ہو۔ کئے بیتہ؟ بشیر احمد۔ بشیر احمد ءَ پیش داشتگ انت، ہاں؟ جی، جی۔ اچھا۔ من ءَ پیش داشتہ، بشیر احمد ءَ پیش۔ ترا کہ پیش داشتگ انت، گڑا تو گوشتہ کہ عطا شاد، ادا بدلی بیار؟ باز کم۔ پرچہ من ءَ آئی شاعری وت سک پسند بیتہ۔ بلے، بلے۔ او چاپ کتہ، الس ءَ ہم، گیشتر۔ امان صاحب ءَ من ءَ باز دلبڈی داتہ۔ ڈرامہ تو باز لکھتہ ریڈیو زمانگ ءَ۔ ریڈیو زمانگ ءَ دو قسم ڈرامہ لکھتہ نا۔ ہاں۔ یک دو سہ چار شیکسپیئر ڈرامہ نا اڈاپٹ کتہ۔ اچھا، اچھا۔ ماخوذ بیتہ نا۔ بلے ایشی کہ لہتیں ڈرامہ ما وت اوریجنل لکھتہ۔ مثلاً بالاچ۔ بالاچ۔ ہاں۔ بالاچ، تنکہ تو شیکسپیئر ءِ بنیادی مبے، طالب مبے، تو بالاچ ءَ سمجھت ہم نہ کنے۔ واہ۔ پرچہ بالاچ ہیرو نہ اِنت۔ Balach is anti-hero. واہ، زبردست، زبردست۔ اچھا۔ زبردست۔ قاتلے، دروگ بندے، مجرمے۔ اچھا۔ ناجائز قتل کا، آخری قتل ءَ تو گوشی ما تچکانی سر گونڈوئی، پژانی آخری مسین تائیں بازگ ءِ تہا ہمائی روچا آر تو وت چک ءِ نام کنے۔ بلے۔ تو بالاچ ءَ را آئی ہیومن کنڈیشن ءِ صورت ءَ انچو تو پیش کت کنے، انچو کہ تو شیکسپیئر ءِ ڈرامانی ہیروئن، ہیرو ہست انچو لہتے۔ جی۔ کہ قاتل ہم بی، دز ہم بی، بلے پدا بی تئی ہمدردی گورا گون بیتا آخرا تا۔ چوکہ مکبت۔ چوکہ مکبت۔ جی۔ ہاں۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ نہ، ریڈیو تی ڈرامہ بلے تی ریکارڈ وتیگا استا ہے نا؟ منی خیال نیست۔ نیست۔ پہ تو چاپ نہ کتگ دگہ جاگہے، الس ملس نہ داتگ۔ منی خیال پدا لگتے وقتا غوث بخش صابر صاحب، آئی لہتے ڈرامہ یکجا کتا۔ جی۔ بلے بالاچ ہوار نہ۔ اچھا۔ محراب خان ہستے تو کا۔ اچھا۔ شیکسپیئر ءِ یک دو ڈرامہ بی بانچل تا، ابھی گون تے گون نے؟ نا، ای تو گون نیستا۔ اچھا، ہاں، ہاں۔ آ موسم شما درا ڈرامہ لکھ گئے، تو ڈرامہ نوشتہ کن گئے، عطا شاد ڈرامہ نوشتہ کن گئے۔ ہاں، جی۔ بشیر احمد صاحب نوشتہ کتا، خیال میں برتے۔ بلے۔ جی۔ تو چون کن؟ عطا شاد کس نا۔ آئی کنٹریبیوشن لفظ تراشی بھی آئی تہا شامل ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ آئی پتہ لگتا صدیق آزاد آئی انٹرویو کتا؟ نا، صدیق آزاد ءَ ما دچار نہ کپتگ۔ ہاں۔ ہاں، ڈن نہ ہے۔ ہاں۔ بلے من چنے تو ہمے نظم کہ ہستے نا، مکئی ملک دیناری۔ ہاں۔ کہ قاضی من داتگا۔ من رحیم ظفر صاحب ءَ داتگا کہ ایشی تو مختصر اردو ءِ تہا بکن۔ تو مار ٹیلیفون کو، پر چار روچ انگشی مار دیم داتا صدیق ءَ کہ تو اے بکن۔ اچھا۔ پرچہ مئے زمانہ ہمیں دوئیں مردماں شاعری کتا۔ صدیق آزاد ءَ، عطا شاد ءَ۔ رحیم ظفر صاحب بھی۔ ہاں، رحیم ظفر۔ جی۔ تو من رحیم ظفر صاحب ءَ، رحیم ظفر صاحب گوشے من صدیق آزاد ءَ دیم داتا۔ شرط تو کہ اے دوران تو کمے کہ چندے تنقیدی پیپر نوشتہ کتا۔ کجا؟ ہمے چندے مضامین تو نوشتہ کتا، سئے توار، سئے خیال، شرگداری۔ اچھا۔ بے سر حال۔ اچھا۔ اے تنقیدی چندے پیپر کہ تو نوشتہ کتا، اچھا۔ اے وہدی وت ترا را اردو ءَ یا انگریزی ءَ کجام نقاد ءَ را اثرمند کتا بیتا، تو وت ونتا؟ ہمے فرانسیسی۔ فرانسیسی۔ جی۔ سئے توار، سئے خیال کسے لکھتہ، اس طرح کسے رد عمل کسی دیما نیتکہ؟ اچھا، تو عطا شاد، صدیق آزاد و کریم دشتی۔ دشتی۔ کریم دشتی سخت ریئیکٹ کتا۔ اچھا۔ ہاں۔ و سخت گشتہ کہ تو ہمارا گشتہ کہ شعوری طور صدیق تا اے ہر دکان چہ شبت عطا چہ کریم زیادہ پختہ ذہن ء نیمگا روگ ء۔ اچھا۔ ہاں۔ تو ما اے گپ لکھتا، جی ہاں۔ اے گپ کریم ء سک ناپسند بیتا۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں۔ تو آئی ریئیکٹ کتا۔ عطا شاد ء تو ترا ہچ نہ اوشتا؟ نہ، عطا شاد۔ عطا شاد ہوتی؟ عطا شاد بیتا۔ میں گو عطا شاد دیگہ قسم تعلقات بیتا۔ ہاں۔ من ہر چہ گشتی کہ باں۔ چو فلاں شاعر ء، جنین نام کن مشہوری ء، ایگزام من کرا شتے اتکا۔ چو فلانی پروین شاکر۔ شاعر پروین شاکر ء بس شرتر شاعر، مطلب بالکل سی، بس فہمیدہ ریاض شرتر شاعر، مطلب بالکل صحیح۔ میں مچا احمد فراز شرتر شاعر، شرتر، مچا فیض صاحب شرتر مجھے گونا بڑا۔ اچھا۔ اب مزاجاً چو بیتا، چو طبیعت تو کا عطا شاد، عطا شاد ء پرسنالٹی تو چو محسوس کتا؟ دگری شعر بیتا بلے ما پہ عطا اڈاپٹ کتا نا۔ اچھا۔ کہ ہم کو مارا عطا کے شعروں نے، ہاں، اور بس جی۔ عطا کو شراب نے مارا۔ جگر نے، جگر مارا، جگر، جگر۔ اچھا۔ چو جنگ و دعوائی مردمے نہ بیتا؟ نہ بابا۔ ہاں، چو شریف انسانی بیتا۔ واہ۔ مثلاً یہ وسکی شرا آخری ٹائم، شروعات زمانہ کا، کالج زمانہ کا وارتا یا رندا؟ ورگا شروع چہ وارتا کہ مدرسہ یا جگہ یا وارتا۔ جگہ وارتا۔ ہاں۔ بلے ایشن کہ گوں عمرا ما ہر کسا وتارا ہمار مطابق داشتہ، الکوہلک، اچھا، انگریزی تو شراب خانے نشتہ، در دنیا شراب ورگا، تئی ٹیبل سرا بھی یکی نشتہ، سارے گوشے، یار تو شرابی ہو، اترا بالکل گٹا کی۔ ہاں۔ شما تو، تو شراب ورگا نہ؟ ہاں۔ شراب ورگا ہوں، چھٹی روچے، منی سنگت شما درا آتکگے، من کرا نشتگے، من کہیں دو پیگ وری۔ تو شرابی نہ گوشن۔ شرابی ہمارا گوشن کہ الکوہلک بھی۔ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ ہما ما بلوچی گوشن پالا جے۔ اچھا۔ پالا جے، مثلاً یہ اٹے میں درکار لوٹی۔ تو وتی ادبی واقعہ انت تو کہ یک دلچسپیں واقعہ مارا وشیں بوش۔ عطا شاد ء وتی ء سید ہاشمی ء کسی اچ دلچسپیں قصہ ء؟ ما یک چیپٹر وتی کتاب تو کرنا لکھتا۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ وتی بدمعاشی یعنی قصہ۔ ٹھیک ہے۔ بس کس کو بدمعاشی یعنی قصہ نہ لکھی، منے بھی مہ لکھی۔ بلے من کارچی گوشگ اتوں کہ من یک واقعہ لکھی۔ بعد میں بھی لکھی نہیں۔ ہاں۔ فیض صاحب کہ است، مئے سرا مہربانیں مردمے بیتا۔ جی ہاں۔ ادا کھڈا کالج ء پرنسپل بیتا۔ بلے، کراچی۔ کراچی۔ تو 11 بجہ ہر اتوارے گا میر علی احمد تالپور صاحب آر پیلس ہوٹل ء کسے یک چیلی بیتا۔ کافی ہاؤس ہے۔ جی ہاں۔ ہما کافی ہاؤس ہے 11 بجہ میٹنگ ہی بیتا۔ تو آگے تو کا ما انوائٹڈ بیتگ ہم ہر دکان۔ اچھا۔ تو فیض صاحب ء را کستے نا، یک گپے پسند بیتگ کہ میر علی احمد و آ ہر دو فارسی ادب ء مزنیں بیتگ ہم ہزار شعر شیاد بیت۔ فیض صاحب ء مجلس ء توکا گوشتہ، شراب کہ وری ما شعر نہ گوشیں۔ نہ گوشیں، فرمائش مکن، کس جرات بھی نہ کتا۔ تو بلے فارسی شعر جتا۔ بلے۔ دیکھ فلاں شاعر چو گشتا، فلاں شاعر گشتا۔ تو من گشتا من داد دیوکان تو شامل بوتا، من بھی فارسی زانتا۔ واہ۔ ٹھیک ہے۔ تو، اور یہ یک زمانے بیتگ کہ پیپلز پارٹی خلاف انقلاب پاد اتکا، انتخابات بعد شورش بیتگ۔ کسنجر اتکا دار بھٹو ءَ پیدی میں لاہور کتا تا گوشتی کہ من ترا چون کنی، I make you an example for Asia. تو ایٹم بم جوڑ کنگ لوٹے۔ ایٹم بم جوڑ کنگ کے واسطہ پیسہ کستے، شاہ فیصل و قذافی داتگ۔ تو ای کتم آخری قذافی تا آخری تک۔ تو بھٹو صاحب کٹن نہ درد، بھٹو صاحب گستے، آرو وتی شوق است۔ تو آئی گوشت کہ من کہ استوں صحرائی اشتری اوں۔ من بے آپا، بے کاہا، ماہیا زندگی بی، سالا زندگی بی۔ ما ہرچی برداشت کت کناں۔ کرٹ جواب۔ تو آ کسنجر آ گوشت کہ yes, you speak a good Oxford accent. But what I say, it has got the power of USA behind it. اقتدار وتی چن۔ ہمیں درمیان ٹی وی سرا انٹرویو بھی ہوگا تھا۔ تو یک سیٹ یا آ رہا تھا بکا، میں سنگت کستے وزیر اطلاعات کہ بیتگا طاہر، طاہر وزیر اطلاعات ہیں۔ اچھا۔ اور آئی یک سنگتے پٹھانی سیٹ یا رسر رفیق اختر نام سے آر انٹرویو دیتا ہے۔ بھٹو صاحب آپ دو میرے چاہیے کہ کوئی انٹرویو ہے فلانا ایسا، اس طرح کا بات کرتے ہیں، ڈیفینڈ کرتے ہیں کسی کو۔ ہاں، منا دیم دا انٹرویو، منی انٹرویو باز مردماں پسند کو، باز نا پسند کو تیگا۔ تو ما شپات کو تو وقت تو صحبہ محلہ ما عمر ہشت نو بجے پاد اتکا۔ تو 7 بجے قریب نسوانی آواز ہے کسی کے، ہیلو، شانو، آپ آنکھوں میں سرما کیوں ڈالتے؟ میں سرما ورما تو نہیں ڈالتا۔ آپ کو میری آنکھیں پسند ہیں تو پھر اچھی اور بات ہے۔ اس نے بدمعاشی کی بات مت کرو، 11 بجے آ جاؤ پی سی میں۔ من اسلام آباد ہاں، پی سی کا چین ہے، پنڈی ہے۔ پی سی میں 11 بجے آ جاؤ، تم کو کافی پلاؤں گی۔ من گاڑی نہیں تھا، نبی جمال، عبدالنبی جمالی ہستا، وہ سینیٹر۔ من کہا، بھائی، آئے کرے، بھائی، گاڑی چاہیے ادھر جانا۔ اس نے کہا، چابی رکھا ہے، تم جاؤ۔ من تو شدن تک ہے، ہما جاگہ کہ با پارکنگ کو، تو دیگه جنی آدمی بھی اتی گاڑی آت پارکنگ کو۔ جو۔ من وار نزیستگ، بلے آئی من پجا، ما شدن کافی آ۔ تو آ چو سکیں جوانیں جنین نہ، درمیان عمر جنین۔ تو آ من گوشگا ہم کہ تم کو جو ہے وہ کرنل ایوب کی بیوی جو ہے تاجی کے گھر لے گئی تھی۔ اچھا۔ اچھا۔ تاجی کہ است مشہوریں جنین است، جنرل انصاری جنین آدم۔ تو آئی ساری مردی بیتگ ات، ہندوستانی فلم اسٹار شام، شام ء جن بیتگ ات۔ پدا جنکی است تی مشہوریں ڈرامہ مرامانی تو کا کئے؟ پدا مردیں جنین یک عثمان پیرزادہ جن بیتگ ات پدا رندا۔ ہمائی کہ موت۔ سمینہ۔ ہاں۔ تو آرا دورا تو بدستی تو گشتی 18 سال جنک نزدیک آت کو 70 سال جنین۔ اچھا۔ اچھا۔ تو گنگا بن گیا تھا۔ اچھا بھائی، تو میں ایک دفعہ وہ لیلا مظفر کے گھر بھی گئے تھے۔ میں نے کہا، یہ تمہارے جانے کی جگہ نہیں ہے۔ اچھا۔ تم میرے پاس آیا کرو۔ وہ جن لوگوں کی باتیں، وہ دوسری باتیں کرتے ہیں، وہ بلدی رچ قسم کے لوگ ہیں، تمہارے متعلق مجھے جو معلوم ہے، وہ تم جو ہے نا، اچھے انسانوں میں شامل ہو، اور پھر تمہارے سارے لوگ سب میرے پاس آتے ہیں۔ فیض صاحب وہاں آتا ہے۔ اچھا، جب فیض صاحب ہوتا ہے وہاں پہ، کئی نام ہے، میں عطا شاد سنگت ہے۔ میں سنگت کہے یار، نام ایک مرچل چوک کے کستے نا، آتے کئی لیڈر ہیں۔ عمران خان لیڈر ہیں۔ شاہوانی، شاہوانی۔ فوجا میجر بوتا ہے، من مرچل گار نام نیا گئے۔ غلام محمد شاہوانی۔ وہ آتے فیض صاحب عمرہ، عمرہ ہیں ان کا۔ تو من گڑا واقعی گوشتوں کہ ما گوشت وتی فیض صاحب کہتے ہیں تو بان طاہر، میں دیگہ شاعری سنگتے است، سینیٹر احمد وحید اختر، ما کستے گڑا ہمیں بیگم سرفراز ء نام ء، ما ہرچی سڑک ء سرا گندی کتگ ایں، تو یک روڈے، ہم سر، بیگم سرفراز ء نام ء منی دل وش بی۔ اچھا۔ جنین ء توکا صاحب ذوق جنین ء، چنکہ میں فیض صاحب بزاں کسے اسلام آباد ء کتکا اور شپ آمود ء ہما لوگ ء بیت۔ ہما درا شتگا آمود ء فیض صاحب مجلس ء۔ تو ما گوشتگ فیض صاحب ء لہتیں شعر ء و ہمے واقعہ ما ایشی نوشتہ کنگ لوٹ۔ نو من نوشتہ و نہ کو۔ تو تئی اردو کسے نبشتانک چاپ نہ کتگاں چی ء؟ ہاں جی۔ اردو ء نبشتانک؟ اے بس روچ چاپ بوتگ۔ کتابی صورت ء؟ ہاں جی۔ کتابی رنگ ء؟ ہاں۔ کتابی رنگ ء چاپ نہ، کتابے۔ کتاب ہمیشہ نوں چاپ بوئے گا۔ کتابی دروشم ء نہ، ما نیست ہے۔ ہاں۔ ایشی کتاب تو بیار نہ، کتابی دروشم ء تو بیان ہمیں کہ تو انتخاب ء لکھتگ۔ یک لکھتگ نا گوادر۔ ہاں۔ منی، گوادر میرا یروشلم۔ جی ہو۔ تو اے باز دو سئے پیپر گیشا ہاں جی، لکھتا۔ ہاں جی۔ چندے پیپر باں، یک کہ دو نہ، تو باز لکھتے یک سلسلہ انتخابا۔ ہمشن کتاب صورت چاپ۔ ہاں، ہو نا۔ ہاں۔ پوچھا کہ عطا شاد بیران بی۔ جی۔ تو کجا بئے؟ عطا شاد مرگ ء حال رسی۔ اچھی بات نہیں۔ من خیال بس ایسا نبی چون نبی، من خیال مالدیپ ء بھی۔ اچھا، مالدیپ ء۔ مالدیپ ء تو، تو طاہر محمد کا، تو دگہ گپے ہوتی ہے بھی کتاب توکا لکھتا۔ تو اشتک کہ ما لندن آ چہ کستے شتگاں بغداد آ۔ جی۔ اودا من کہ صدیق آزاد کرا شتگاں، گوشتی اکبر بارکزئی زر ورگ ء۔ اکبر بارکزئی کرا شتگاں، گوشتی صدیق آزاد زر ورگ ء۔ زر ورگی مگر نہ جتہ۔ من کہ شتہ تو اودا، منی سیاسی غلط یعنی توکا کہ استے نا درمیان بھٹو ہے، میں اچھا ہاں، خاصا بھٹو۔ تو اختلاف لکھتا کہ ہے۔ بھٹو اشتو تو شتگ ہے اودا چیا؟ ہاں۔ تو اشتو منی رشتہ ہے، وہ شنو بلوچاں کو استے۔ ہاں۔ پس آ وھد ء کہ ما بھٹو ء کرا شتگ ء ما اے چیر نہ دات کہ مئے اصلی وفاداری اولی گوں وتی بلوچ ء، بلے گوں بلوچ سردار ء واجہ ء وڈیراں نہ، جی۔ ما وتی افتادگان ء خاک ء ہمراہ آں۔ ما، اچھا، آ وت ء بھٹو صاحب ء بھی گوشتگ کہ من وتی سندھ ء بھی واقعی وفادار آں، شما تو وفادار ات، اے چو تو شریں گپے۔ اچھا، بلے اقتدار ء بعد کستے نہ، ما آ اقوام متحدہ دیم داتگ ات، گودا مری میر علی احمد منا گوشت کہ من بھی شتگوں بغداد ء، من نظام علی صاحب ء لوٹائینت۔ پدا شیر محمد بھی شتہ ہمودا، اکبر خان بگٹی بھی شتہ ہمودا، تو بھی برو۔ اچھا۔ جی ہو۔ تو بروشی منی خیال ہے بگشی، پرچہ بگشی غلطی بوتا، غلطی جی ہو۔ بوتا، غلطی نہ بوتا، من کتا۔ اچھا۔ تو میر علی احمد صاحب ء و پدا بھٹو صاحب ء درمیان ء تلخی بیت۔ آئی دا جبرا تیرا گورنر کتگ ات، یک کرا فلانا کتگ ات، میر علی احمد ء کستے آئی اگنور کتگ ات۔ تو میر علی احمد صاحب کپین چکا دم چنے۔ تو میر علی احمد صاحب، منی ظاہر ہے فطری دوستی ساری ءَ بھی میں واقع جو۔ تو آئی تو کرٹیسائز با، تو بھٹو صاحب ءَ من گوشت کہ ادا پنجابیانی وَ ما طریقہ ہمیش اِنت کہ گالی دیا ہے، ما بھٹو صاحب ءَ دیکھا پیش، تو ہر پوچھتے کسی نے بہن کی گالی دیا ہے، دوسرا گالی دیا ہے، یہ پرواہ نہ کو۔ بلے آ کہ، ہر کہ یہ دشمنی زاندا، ماں کے گالی دیا ہے، یکدم پلیئر با۔ اچھا، اچھا۔ اچھا۔ پر سر، البتہ کہ زیادہ ڈرنک کا تو ہمرا گوشتے گپ گما اچھا۔ کہ میں وڈیرہ کے خلاف ہوں۔ تم لوگ کہتے، وڈیرہ نے میری ماں کو بے عزت کیا۔ اچھا، انہوں نے جو عزت کا وہ قابل تھی، انہوں نے اس کو کبھی قبول نہیں کیا۔ تو بلے چمی ارسی بھی بوت، بلے تو بلے میر علی احمد صاحب ءَ کرٹیسائز آرا سخت کت۔ ٹھیک ہے۔ اوپنلی۔ تو بھٹو صاحب من نے کہ گالی دی، گالی نہیں دی۔ میر صاحب لاؤڈ آدمی ہے، کرٹیسائز کرتا، آپ کے سامنے کرتا تھا۔ بلے۔ ٹھیک ہے نا؟ ایسا چیزیں بات نہیں۔ ٹھیک ہے نا؟ تو بلے بہرحال من کہ بغداد ءَ شتوں، منا بغیر مایوسی ءَ وادم دگہ ہچی نہ رسے۔ اچھا۔ پرچہ اولی سر کہ من شتوں، من صدیق آزادی بنیان ڈیوٹی جتگ۔ ہاں۔ اکبر خان، اکبری کہ من جست گوشی اکبر کراچی ءَ شتہ۔ اچھا۔ اودا کہ است، انچارج بیتگ یہ جنرل بابودی۔ من ہمائی کرا، نان مانا ہمائی کرا شتوں، ہمائی۔ دومی کہ است، میں امیری صاحب۔ امیری صاحب ءَ کسے منا کہ اینگو آنگو مردمانی ءَ برتہ، گردینتہ، تو آئی وتی عربی ءَ چہ زیادہ فائدہ چست کتہ کہ آئی شوق کنگ بوتہ کہ مارا ہر پارٹی ءِ توکا مردم ہست۔ اچھا۔ ہاں۔ بلے آنی ڈیمانڈ عجیبیں بوتگ کہ بھئی جمعہ خانہ نہ گندے، یک گپے، اولی گپ، جمعہ خانہ نہ گندے۔ بھئی پرچہ نہ گندے؟ نو من پدا رندا معلوم بو کہ ایشانا 1000 تومن رسی یا تومن نہ، چی گوشنت یا، و آ 1000 تومن جمعہ خانہ رسی۔ انو ایشانی، نظامانی صاحب زی کوشش ہمیشی کہ آئیگی بند بکنے و منا بدی۔ و جمعہ خانی زی کوشش کہ آنی بند کنے منا بدی۔ ہمیں گپ پہ لکھتا تو کتاب توکو دیا۔ جی۔ تو سی کتاب توکا ہمیں گپ پر لکھتا ہو۔ ہاں۔ تو من چاری ہم مرد کہ من کرا پرسگ اتاں، آ مرد گوں ما انچیں گپ جتاں کہ، مثلاً آئی من یک گوشت کہ، روسی ٹو جنین گوڑا تھی، جنرل صاحب لاغریں مردی اللہ بر، جنین کستے لہیم شی رشین۔ تو گوشی بنی خاندان ہمیں ہوتا کہ درمیان، آکوپائیڈ، بتا بچین، جو۔ ایران، تو ہما حصہ کہ رشیا ءِ دستا بوتگاں، آہاں اودا کمیونسٹ نظام نافذ کتا۔ و ما کہ ہستیں اودا ڈیفنس منسٹر بوتگاں۔ نوں پدا کہ انقلاب بوتا، منی درسیں خاندان مردم کشگ بوتگاں، من پدا شتگوں رشیا ءَ۔ تو اود پد ما بھی جنین گپتہ، بلے من گوشی خوشبختانہ این فارسی نمی‌فهمه۔ اچھا۔ گوشی چی؟ گوشی شی قوم سر اعتبار مکن۔ آ وقت یک مردم را کہ آ گوشی دوسرے دنیا ءِ پشتریں ملک رشیا ءِ، و شرتریں سسٹم کمیونزم ءِ، تو ہر گوشی کہ ایشانی سر اعتبار مکن۔ تو ترا باز عجیب بوت۔ بلے۔ اچھا۔ تو ہمیں ہمنا گوشگا کہ ما رو کہ ما ادا اتکگ، من گاڑی بدے، ما ادا ملا برزانی ءِ کرا رویں چہ سلام دیں۔ گوشی شی کرا مرو۔ گوشی، ادا بغداد آتکا، ما چی آتکگ؟ ٹھیک ہے نا؟ تو شانی کون؟ تو شانی مرو۔ گوشی، پرچہ برے؟ آپ دیو کم، دیو۔ گھر میں تاس لے۔ جیو سر۔ گوشی، مرو کہ ایشانی دست چی نہ بی، can't achieve anything۔ چی کو، پرچہ؟ گوشی، ما ہرچی ترا آرگومنٹ بدیں، تو آہر کسے جواب نہیں۔ جواب۔ مثال دیں۔ مثال ای من دات کہ ما کہ درا شتگاں جلا وطن بوتگاں، ماسکو، اے درستیں کرمبل بوتگ، مئے ہم اسٹیٹ کہ ما آزاد کتگ، کمیونزم ءِ نام ءَ ایران ءَ، آ درا کرمبل بوتگ، کپتگ، جل زرتگ، ہما جلا وطن۔ نہ، سر، واجہ حمل صاحب، نی ترا ما کاراں کہ اے حمل ماگنج ءِ، ہاں جی۔ حمل ماگنج ءِ ہاں۔ اختلاف ءِ پژدر سیاسی منظر نامہ چی بیتہ مثلاً؟ کجام؟ حمل ماگنج فلم۔ سید ہاشمی ءِ فلم ہما حمل ماگنج۔ حمل ماگنج فلم ءَ را دارگ کہ بیتہ؟ ما شما تعلق ہچ نہ۔ حمل ماگنج نے، احمد اقبال ءَ کہ انور اقبال ءَ را فلم جوڑ کو حمل ماگنج۔ اچھا۔ سید ہاشمی آئی را قصہ نوشتہ کتگ، ڈائیلاگ نوشتہ کتگ اتاں۔ اچھا۔ پدا بلوچاں گوں مئے سینما ءَ را سوچیں کہ فلم چلی۔ جی۔ ایشی خلاف تحریک چلائیتا؟ آؤ۔ اے احمقانہ تحریک کہ جی بلوچانی جنین چو فلم تو کر آؤ، دیتے۔ آؤ۔ ایشی کوئی؟ میں تو، نہ۔ اے بیسے کئے بیتگ اے مردم کہ شنا اے سوال نہیں مارتا؟ اے کراچی ءَ لیاری ءَ مردم بیتگ، اچھا، تو اس کراچی۔ بارے نہ جانے۔ نہ، نہ، کراچی پژدر در اے سیاست ہوں بیتا، سیاست کو مکران مردم واسطے بیتگ ادا۔ اے بچار جہالت ءِ زمانہ وتی قصہ ہاں۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ اے یک جاہلانہ یک رد عملی بوتگا۔ ٹھیک ہے نا؟ ما اچھے مردم آشانا پسند بالکل نہ بوتگا۔ ٹھیک ہے نا؟ بلے مارا معلوم تھے کہ بہار علی گوشتگا ما فلم ءَ شر کنیں، گوشتگا تو فلم ءَ شر کنیں ماتی۔ اے سینما سوچا۔ ٹھیک ہے۔ کہ ما بلوچی فلم، بس، من فلم جوڑ کنگ کہ است۔ سید ہاشمی ءِ گوما تئی وتی گند ءُ نند چنچو بیتہ، ملاقات باز بیتہ؟ باز کم۔ باز کم، ہاں۔ جی، کراچی ءَ تئی چارگ ءَ کدی کوئٹہ ءَ اتکہ بیتہ؟ اولس ءِ زمانگ ءَ تو اودے ایڈیٹر بیتہ، اے دو ہزار۔ اچھا، اے وقت یکے وگی مالی حالت باز کمتر بیت۔ بلے۔ اچھا۔ ما گوشتہ ہمے 10 روپے کہ ما پرائی دیم دیں، ہمے بھی پرائی۔ اچھا۔ او سیمے کی صحت باز خراب بیتا۔ سید ہاشمی کہ اے زمانگ ءَ پریات کنگ ءَ کہ منی ڈکشنری ءَ مردم کمک نہ کناں۔ گڑا شما گڑا ایشی واسطہ جہد نہ کتہ کہ واقعی ڈکشنری چاپ بہ بی؟ گوں ما نہ کتگ، گوں کوئٹہ مردماں۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ آئی وتی ہما کراچی ءَ ہما سرکل ءِ متعلق کپتگ۔ سید ہاشمی مزنیں ٹائم ءَ اردو ءَ ہوں لکھتا بیتا؟ من گوشاں، آ ہپت زبانی بیتا۔ بلوچی، بلوچی دنیا ءَ را۔ آ عربی، فارسی، ہر درسیں زبانانی عالمے بیتا۔